Awˬ ha suhˍ maˬ, Haˍnaˆ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 1 te leh 20 hk'a gaˬ. Luˇ htaˆ ve awˬ co-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ ve Haˍnaˆ meh ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, awˬ hpawˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve htawˇ, yawˇ yaˇ cawˬ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw, teꞈ chiˉ ha lehˬ kuiˬ maˇ cawˬ. Yawˇ huiˉ maˬ lehˬ, teˇ hk'awꞈ le le Siˉloˍ venˇ lo k'ai leh, G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ leh bon lawˬ ve htaꞈ te chehˇ ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ htawˇ, Haˍnaˆ bon yehˬ hk'aw loꞈ-e leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ ceˬ ma htaꞈ a ciˉ nyi laˇ-oˆ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ piˇ laˇ ve k'o, yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ co-e ngaˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ tuˬ ka tiꞈ te laˇ ve yoˬ, tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ bon lawˬ htaˇ, yawˇ ve meuˇ g'uiˬ naˇ naˇ te chehˇ ve htawˇ, awˬ hkawˇ maˇ tawˆ. Chi htaꞈ pa taw, paw hkuˇ lehˬ, yawˇ tzuhˬ dawˬ bvuhˆ ve heˉ tehꞈ dawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na leh, yawˇ htaꞈ yaˇ hu la piˇ leh, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la tcuh ve yoˬ. Hk'e te leh, yaˇ paˍ oˇ ve htaꞈ Saˍmo-eˍlaˆ tehꞈ meh piˇ ve yoˬ. Awˬ ha hiˉ maˬ, G'uiˬsha ve bon yehˬ hk'aw chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ ehˉ Saˍmo-eˍlaˆ. 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 24-28, ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ ehˉ 12-17, ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ ehˉ 1, ka naˉ ehˉ 21 hk'a gaˬ. Haˍnaˆ lehˬ, Saˍmo-eˍlaˆ yaˇ paˍ ehˉ hpehꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh, Siˉloˍ venˇ lo shiˍ k'ai leh, Eˇliˆ geh G'uiˬsha ve bon yehˬ hk'aw chehˇ tcuh taˍ ve yoˬ. Eˇliˆ lehˬ, Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ awˬ lawn teˇ hpaˍ maˍ piˇ ve yoˬ. Eˇliˆ htawˇ, yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ huiˉ maˬ lehˬ, paw hkuˇ hpehꞈ ve htawˇ, haiˬ ve chaw hpehꞈ leh, paw hkuˇ htaꞈ yehˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ dawˇ law kuiˬ piˇ chehˇ ve htaꞈ jehˇ sheˍ ve yoˬ. Teˇ haˉ htaˇ, Saˍmo-eˍlaˆ G'uiˬsha ve bon yehˬ hk'aw zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ ve awˬ meh htaꞈ kuˬ ve hkawˇ g'a kaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Saˍmo-eˍlaˆ lehˬ Eˇliˆ geh g'uiˇ k'ai leh, Nawˬ ngaˬ htaꞈ kuˬ ve laˇ? tehꞈ na nyi ve yoˬ. Eˇliˆ lehˬ, Yaˇ paˍ-oˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ maˇ g'a kuˬ tehꞈ k'oˆ leh, k'oꞈ-e leh ca k'awꞈ zuhꞈ taˍ-oꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Shehˆ pawˆ hk'a gaˬ oˇ hk'e hpehꞈ la ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha lehˬ Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ kuˬ chehˇ ve law tehꞈ Eˇliˆ yawˇ shiˍ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha k'awꞈ kuˬ laˇ k'o, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ choˬ kaˬ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ yehˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ tuˬ, Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ Saˍmo-eˍlaˆ geh laiˉ pawˆ tawˇ yaw daꞈ ve htaꞈ pa taw, tcuh kaˍ paˍ hpehꞈ la leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ sheh k'ai ve uiˍ jaˇ ve awˬ hoˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve yoˬ.